إنما المؤمنون إخوة. وبالتالي يالت نعودو كلنا يسهر على مصالح الأخر. إذا تعشيت أنا وبقيت ما تعشيت، أنا ماني مؤمن. يالت نتكافلو. يالت غنينا ينفق على فقيرنا. وهذا ما يقد يحصل إلى عدنا بيضان، ولا يقد يحصل إلى عدنا كور، ولا يقد يحصل إلى عدنا طبقة أخرى. لا يحصل إلا إلى عدنا اش؟ مؤمنين. Juulɓe, juulɓe ko koreeji. So tawii haalpulaar wii capaato waɗaaka barke، ولا ذوك capaato يقول كوري ما فيه خير، ما نقدو نجابرو. يغير لاهي نجابرو أينت؟ إلى نعودو مؤمنين، نريد وجه الله. لأن الله يقول: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. بعضهم أولياء بعض، ما هم متنافرين ولا هم متحاسدين ولا هم متباغضين، وكلهم يبقي للآخر ذاك اللي يبقي لراسه. كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يتم إيمان أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Neɗɗo iimaan makko timmataa so wonaa ko mo yiɗi e moƴƴere hoore makko, o yiɗana juulɓe fof. Ɗum woni الإسلام. ونا، هذا هو شرع الله عز وجل، أن نكون جميعا متحابين، أن نكون جميعا كالجسد الواحد، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم للمسلم كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أصابعه. إذن لا بد يا إخوان نعود جماعة واحدة، لا بد نعود مدة واحدة، لا بد يعود غنينا يخرص فقيرنا، وفقيرنا يحترم غنينا، وابيضنا محترم اسودنا، واسودنا محترم ابيضنا، وكلنا مؤمنين. حد يفرقنا على أساس اللون، نقول له: أنت ظالم، أنت مخالف لأوامر الله عز وجل، أنت لاهي تقول إني أنا أفضل، إني أكحل ولا أبيض. أنت لما فهمت شيء عن دين الله، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ما هو أبيضكم. Ɓuri moƴƴude e men fof ko mo huli Alla, ko mo waɗi ko Alla yamiri, mo woppi ko Alla harmini. أسأل الله عز وجل أن يتوب علي وعليكم، وأن يغفر لنا أجمعين. قولوا آمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن لا تدع لنا في هذا الوقت ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. آمين. إذن لاهي نعدل كلمة حول تجويد القرآن. هذه السورة آياتها ثلاث. Ndee ɗoo simoore, mo jogii aaye woodi tati tan. Kono ndee ɗoo simoore o haali moƴƴere fof, ina noddi to moƴƴere fof. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أربع صفات، sifaaji nay. Neɗɗo e men fof so waɗaani sifaaji, fayi ko jayngol. حد ما فيه الصفات الأربعة قايس النار، fayi ko perte. أولا الإيمان، go'o ko iimanaagal. ثانيا الأعمال الصالحة، golle moƴƴe. ثالثا تواصوا بالحق، mbasondiri e goonga. ثالثا تواصوا بالصبر، mbasondiri e muñal. Ko mo waɗaani sifaaji nay, fayi ko perte, fayi ko jayngol. حد ما فيه الصفات الأربعة، لا يفتر راسه. يالت يعرف إنه من أهل النار. والعصر إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نعم، ما هو الإيمان؟ آمنوا. الإيمان مرد شي في القلب يعود مولاها يطيع الله. Iimanaagal ko huunde naati e ɓernde haa joom makko wona huli Alla. Ɗum woni firti الإيمان. هذا هو معنى الإيمان. يا الناس يقول لك: "أنا مؤمن"، ويظلم. "أنا مؤمن"، يزنى. "أنا مؤمن"، نعوذ بالله، يوكل مال الدولة. هذا ما هو مؤمن. Yimɓe ina mbii mi goongɗinii Alla, kono o tooñi. Mi goongɗinii Alla, o waɗi jina. Mi goongɗinii Alla, o ñaami ko Alla harmini. O wonaa مؤمن. Iimaan makko timmaani. Neɗɗo so goongɗinii Alla tooñataa, waɗataa ko Alla harmini. Alaa mawnikinaade. ما فيه كبر. لأن حد فيه الكبر لا يدخل الجنة. Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم wii: "لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من كبر". Ko mo jogii, so tawii seeɗa e mawnikinaade, o naatataa aljanna. أعطونا يا أخوتي نتقاو الله عز وجل، نعود أمة واحدة، مجتمع واحد، نحصل الإيمان. آمنوا واش؟ وعملوا الصالحات. الله أكبر. Mo goongɗini Alla, mo golli golle moƴƴe. آمنوا وعملوا الصالحات، الأعمال الصالحة. الأول منها الصلاة في المسيد، والأول منها بر الوالدين، والأول منها المحافظة على ديننا وعلى اقتصادنا وعلى دولتنا. والله لو وجد الخوف من الله لكنا جميعا أغنياء. يغير فيه وحدين لا يخافون الله عز وجل. أعطونا يا أخوتي كلنا يتم يامر بالمعروف ينهى عن المنكر. آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق اللي هو الدعوة. Mbasondiri e goonga. Goonga, hol ko firti goonga? Ko Nelaaɗo waɗnoo, Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم، الدعوة. تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbasondiri e muñal. هذا الصبر مرد أساسي في حياة المسلم. حد ما صبر ما هو لاهي يخلي وكيل المال العام، حد ما صبر ما هو لاهي يخلي وكيل المال الخاص ما هو له، حد ما صبر ما هو لاهي يخلي الزنا، ما هو لاهي يخلي الظلم. Neɗɗo so muñaaki woppataa ko Alla harmini, woppataa jina, woppataa، نعوذ بالله السميع العليم، gujje, woppataa ko Alla harmini. الله يصلحني ويصلحكم. الله يجعلنا ويجعلكم من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا الحق وتواصوا الصبر. اللهم جنب بلادنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وسائر بلاد المسلمين، وتب علينا وعلى جميع المسلمين. آمين. يغفر الله لنا ولكم. إذا لا بد نحافظوا على طاعة الله عز وجل، ولا بد نعودوا عارفين على أن ياسر منا مازال عنده الطبقية، نعوذ بالله. يقول هذا كذا وهذا بيضاني وهذا capaato وهذا haalpulaar، oo ɗoo ko capaato, oo ɗoo ko haalpulaar. وتهارنو capaato e haalpulaar. Ko en gooto so tawii ko julɓe. Haalpulaar يقول capaato وذاك باركة. Alaa. Capaato so ina jogii iimaanaagal ko neɗɗo moƴƴo. Kono so alaa iimaanaagal ko mbabba. Haalpulaar kadi ko nii. So ina jogii iimaanaagal، الكوري يعود فيه الإيمان هو خير فيه. يعود ما فيه الإيمان، لا خير فيه. غير الإيمان شنو؟ إحنا ما اللي موريتاني نقولوا الإيمان، الإيمان. واحدين منا يباتوا شباع وواحدين يباتوا جياع. هذا ما هو الإيمان. الإيمان إنك إذا كلت تعطي لخوك يوكل. Iimaanaagal, so a ñaamii hokka julɓe ñaama. Kono aan ñaamii, koreeji maa julɓe ñaamataa, ɗum wonaa الإيمان. النبي عليه الصلاة والسلام قال: "والله لا يؤمن، والله لا يؤمن." قيل: "من يا رسول الله؟" قال: "من بات شبعان وجاره جائع." هذا ما هو صالح. يا الله، نعودوا عارفين إن جماعة واحدة. Julɓe e julɓe ko neɗɗo gooto، كوت رقوشة. Alla haali ɗum، إنما المؤمنون إخوة. هذا هو شرع الله. يا غير إحنا يا واجعة، ياسر منا عاد فيه الطبقية وياسر منا فيه العنصرية، بسبب إيش؟ بسبب أن الدين ما قريناه. Yimɓe ina heewi نودي، نعوذ بالله السميع العليم، mawnikinaade mum، كبر mum، نعوذ بالله السميع العليم. فيه الكبر وفيه النفاق، mum naafiqaagal، وفيه الكذب، fenaande, sabu الإيمان heewaani. إحنا اليوم في موريتانيا خاصنا إلا الإيمان. عندنا المعادن كاملة تبارك الله، الذهب والفضة والنحاس والحوت. يا غير إلين يخلق الإيمان يعود كل حد خايف. يعود الوزير خايف من الله يعطي الفقراء حقهم، يعود الرئيس خايف من الله يعطي الفقراء حقهم، يعود الشرطي خايف من الله ما يقبض الرشوة، يعود الدركي خايف من الله ما يقبض الرشوة، يعود التاجر ما يبيع بالحرام، التاجر ما يبيع شي حرام، يعود التاجر ما يظلم ويزور البضاعة. يا غير إلين يعود، نعوذ بالله السميع العليم، الظلم هو الخالق والجور هو الخالق، ولا يقلب صاحبه جن عليه، تعود نعوذ بالله السميع العليم فوضى. الله عز وجل نهانا عن ذلك، فقال: "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا". وبين أننا إخوة، قال: "والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض". معناها متحابين، معناها جماعة واحدة. هاذي صفة المؤمنين. إلين نعودوا مانا جماعة واحدة معناها هذا ينترهق، ذاك بيضاني، ذاك حرطاني، ذاك كوري. هذا جاهلية. إحنا يا أخوتي مدة واحدة، إحنا مؤمنين والله، إحنا عدنا مؤمنين جماعة واحدة. وإذا عدنا لا قدر الله، لا قدر الله، شيء آخر. أما يطلعوا ثم اللي يعودوا الدعوة إنهم مؤمنين، موريتاني ما فيه كافر، إلا شي من المسلمين. يا غير الإيمان هو اللي ناقص. أعطونا يا الإيمان لا يوحد قلوبنا، يوحد صفوفنا، نرجع شورنا، نرجع شور الله. أياك موظفنا يخاف الله ويتقي الله، أياك وزيرنا إلى اندار تحته مالية ما يلقها، به اللي خايف من الله. أياك رئيسنا يتقى الله، أياك محكومنا يتقى، أياك تاجرنا ما يبيع بالربا ولا يجيب لنا التجارة فارغ تاريخها. ونعودوا كيف أمة واحدة، يعود فقيرنا يعطيه غنينا، ونعود جماعة واحدة. So tawii iimaanaagal ina woodi, problème alaa. Ko mo jogii hokka mo alaa. Miskineeɓe, goɗɗo hokka mo. Tooñaare alaa. Problème gasii. المشاكل ما تلات خالقة عند منين نعودوا مؤمنين. الله يصلحنا ويصلحكم ويتوب علينا وعليكم ويغفر لنا ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله. Ko mo jogii naamnal yo o naamno. حد عنده سؤال؟ هذا الراجل قال على أن اللصوص طايحين عليهم. هاي مسؤولية الدولة رقم واحد. يالت الدولة تتقى الله عز وجل وتجيب لهذا الناس حد يحميهم، وتجيب لنا كاملين حد يحمينا، لأن الدولة هي المسؤولة. قال هو كلمة زينة على أن يجوا البوليس قاع يقبضوا اللصوص يطلصوهم الصبح. اختير نقول على أن الدولة يالتها تطبق شرع الله. يعود اللص تقطع ايده، يسوى كان وزير وسوى كان لص يسرق في السيزان. الله يغفر لنا ولكم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه. اللهم يا حي يا قيوم، نسألك بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تغفر لنا أجمعين. اللهم جنب بلادنا الفتن والكوارث ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل ولايتنا في من خشيك واتقاك. اللهم رد كيد اللصوص في نحورهم يا رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم. جزاك الله خير. والنبي. الله يعطيكم العافية. إن شاء الله. الله يوفقنا ويوفقكم. حد فيه الكبر قايس النار. وبالتالي يعطينا يا إخواني نعودوا متحابين في الله عز وجل. كل واحد منا يحب العمل ويحب الخير للناس، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: "لا يتم إيمان أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه". وأنا اليوم جايكم لاهي نشجعكم على المهن الواحلين فيها، وعلى كل حد عنده مهنة واحل فيها عايش فيها، هذا لابد منه يخلق. بيه اللي حد ما هو واحل في شيء، معناها شنو؟ معناها على إنه لص، معناها على إنه عبد الله سنة عالم حياته ضايعة. يا غير، أنتم كاملين سامعين بالشخص الكبير كان يكرر ذا البيت، يقول: "ما ابيض وجه باكتساب كريمة حتى يسوده شحوب المطلب". معناها حد شفتوا عنده وتة ياك سبق ياسر، حد شفتوا من أهل العلم ياك سبق ياسر. هاي ورك الطابلة مولاها فوت ياسر ما عنده طابلة، حق. ذاك البوتيك مولاها فوت ياسر ما عنده بوتيك. يا غير، لا بد من الصبر. حد ما اللي يختار يسلك من النار، لا بد يشتغل ذاك، يقوم الليل، يتعلم العلم، يقرأ القرآن. وإلا لاهي يعود حمار وتوف، يظلم ويصفط ومحالي ما شور شيء. وبالتالي ما خالقة مهنة خسيسة، لكن هناك النساء الرجال نعوذ بالله اللي ما هم على مستوى. المهن كاملة خير، وكل مهنة شريفة. ورك، لاهي نفتح لكم مجال للأسئلة، منكم عنده سؤال يتفضل به. لا يرفع ولا لا ينقل. هو لا يرفع قاع، لا تعقد الركوع. لا، حاني لين يرفع يجيك. انا ما تض اعرف، انا دارك على ركابي. انت دارك على ركابي، كبر. كبرت جرافي وتوف. لا، عندما يتكبر جرافة، تم واقف لين يجيك وتوف. وفعلا انت مكبر تكبيرة الإحرام، حق. انت مكبر قاع ناوي بها الركوع، صلاتك باطلة. ولا بد تكبر ناوي بها الإحرام للصلاة. سمعتك؟ تفضلوا إلى عاد فيه سؤال آخر. إلى عدت مقرش إنك لاهي تدركو اتلبو. إلى عدت مقرش إنك مانك داركو لا تتلبو. والترتيل مولانا أمر به، قال: "ورتل القرآن ترتيلا". التجويد مثلًا هو يعود يقبض الفوق، شكون كيف قبض نحن؟ كان صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع في الصلاة من 500، يعني من 500 ذراع. أو ثاني إمامة الشخص اللي يكمي. الكماي عصى الله، الكماية اشمن العصاة لله عز وجل. بيهم اللي يقتلون أنفسهم، والله يقول: "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما". وحانيني، أنا جايك. من درى كان المدخن، يا كان إمامته فيها كراهة، أصل فيها كراهة، هو فمه ملان من الدخان. والنبي صلى الله عليه وسلم قال إن حد واكل البصل ولا الثوم فليعتزل مساجدنا. والثوم والبصل، أنتن منهم رايحة الدخان. أنت تعرف عنك يصلي حذاك حد يدخن، إلى أنت يقرأ، ما تقد قاع تقرأ معاه، بيك خنزهم. لا حد يملي له شيء عن التدخين قاع. معناها على أن، وأئمتكم شفعاؤكم. يعطي يأمنا لا حد ما يدخن. إلى عاد هو أعلمنا ومدخن، نصلوا به، يا غير نقول: أخوي، لا تكتل راسك يا مخلوق الله، لا. أنت قاع هو أخبرنا، يا غير أخوي من المخبرانية يلو حق في إنك تترك عنك هذه البلية والرأسية اللي هي التدخين. نعم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه. اللهم اغفر لنا جميعا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم فرج كروب المسلمين في كل مكان. اللهم ارفع الظلم عن المظلومين من المسلمين يا رب العالمين، مشارق الأرض ومغاربها. اللهم من ظلم المسلمين فانتقم لهم منه. اللهم انتقم لأوليائك من أعدائك، وتب علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا. اللهم جنب بلادنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خشيك واتقاك. آمين. اللهم اغفر لنا جميعا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا. آمين. وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يغفر الله لنا.